Yawng ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna shawng nnan, anhte hpe e yubak ngarai hta zinyam zindam ra na mabyin masa kaw nna, hkye moi hkrang shaw la let e, anhte a sangawm sa lam hta e kap nga yubak hte seng ai agang chyalang re nlang hte hpe jasan jaseng shachyoi shapra kau ya, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya du hkra anhte hpe shagrau rai nna, anhte a sangawm sa lam hta ra n rawng ai chyeju ni hte shatsup ya re, dai sumsing hkrun lam hta e anhte hpe lakawn lanawn ya nga ai, asak Madu, hkye hkrang la ai Hkristu Yesu a mying ningsang hta kalang bai shakram yu nngai re. Ndai shata gaw, anhte chyum mungga hte seng ai lam hpe e, anhte a sangawm sa lam hta gade daram lachyum rawng ai ngu ai lam hpe e, myit dum lu na matu, chyum mungga hte seng ai lam hta prat hkrun lam hpe gawgap ga ngu ai hku nna me e, mungga hpe anhte n-gun la nga ga ai ahkying aten re ai. Mungga ni hpe anhte law law lang na yu ga ai rai timung, anhte a sangawm sa lam hta e, dai hpe e manu shadan ai lam n nga yang, anhte a sangawm sa lam hta manu rawng wa na n re ai. Anhte a sangawm sa lam hta e manu rawng ai hku na anhte n shadu adam ai rai yang, anhte a sangawm sa lam hta e dai mungga kaw nna me anhte hkam la lu ai, chyeju wunli hte seng ai lam ni hpe anhte ahpa atang rai nna, tinang a sangawm sa lam hpe tinang myit dai nawn ai hku na gawgap chye ga ai re ai majaw, mungga ngu ai hpe anhte a sangawm sa lam hta e npawt hkri dun shachai tai lu na matu, anhte a sangawm sa lam hta e jashawn la lu na matu, grai na ahkyak ai re ai. Shakawn kungdawn sara wa gaw shi a na sangawm sa lam hta e, Karai Kasang shi hpe matsun maroi ai ngu ai lam hpe shi galoi ma i ra kasit ai. Dai lam ni hpe shi gara hku pyi naw sawn la ta nga yang, na a mungga gaw kadye dwi nga a hka, nye a n-gup hta lagat jahku hta grau dwi nga ai, nga na sawn la lu, nu wa ni. Kalang lang anhte magam gun ni i mungga htawn ai shaloi, nkau kau ni gara hku pyi tsun la ta nga, mungga hta, ndai gaw nye shading ai ngan re, nye nan tye tye tsun ai ga re nga di na, mungga hpe hkra jang i ahkup ahka nga na, dai hpe hkam la na gaw galaw singga, ndai sara ndai dai ni gaw ngai hpe ngu jaw she rai nga law, hpa law, nya law nga na i mungga de seng ai lam hpe anhte lum la na gaw galaw singga hkup hka hku na anhte sawn wa chye, dai hku n mai rai. Mungga ngu hpe anhte hkam la ai ahkying aten hta e, chyoi pra ai chyum laika hta tsun tawn da ai matsun maroi lam ni hta e, anhte hkum galaw ngu hpe anhte gwi gwi dai hpe i myit sharawng awng ai hte, anhte hkan shadik shatup lu na matu, anhte shakut ra ai zawn, galaw u nga na mungga hta anhte hpe gaw gap shangun mayu ai lam ni hpe e, anhte a sangawm sa lam hta hkrang shapraw na matu, grai ahkyak ai re. Dai hku rai lu na matu gaw, mungga hpe bawp hkalum la mayu ai, mi shakawn kungdawn sara wa tsun ai hte maren, na a mungga gaw kadye dwi nga a hka, kanang hta dwi na law, kalang lang gaw hta zawn nga katut sha rai nga mungga gaw, kalang lang gaw anhte hpe daru ai zawn nga anhte hkam sha i, kalang lang anhte hpe sharin ai rai majaw, anhte galaw mayu dik ai lam hpe e anhte shinggan kau da nna, mungga hta anhte hpe matsun ai mai kaja lam hpe hkrang shapraw lu na matu, n kam tim galaw ra ai ahkying aten ni anhte hta nga chye. Dai zawn re aten anhte dwi ai ngu na sawn la na matu n loi i, rai tim shakawn kungdawn sara wa na makam kadye kaba gaw, Karai Kasang ngai hpe matsun madun ai, Karai Kasang ngai hpe sharin ai, Karai Kasang ngai hpe hkrang shapraw hkangun mayu lam ngu gaw, prat hkrun lam a matu kadye mai kaja nga hka ngu hpe shi sawn la majaw, shi hta du ai mungga ngu hpe shi dwi ai hku na shi hkam la rai nga. Shi sha n re lu, nu wa ni, byak dik ai mung masa ahkying aten, shinggyim mahpawng manu maku rai na, maru marang byin taw aten hta e pra ai, myihtoi Yeremia, nau byak ai rai majaw, sharung shayawt laika ngu hkra shi ka ra i, o, prat hkrun lam hpe, shinggyim myit hku na sha sawn ga nga yang gaw, atat she maw maloi bu e, nga na i, jawp dung taw na zawn nga aten hta pra ai, myihtoi Yeremia kaning nga ta? Tsaw nawng tsaw wa up ai Karai Kasang Yehowa e, na a mungga hpe ngai mu hkrup nna sha kau se ai. Ngai gaw na a amying mying ai wa rai nga ai majaw, na a mungga gaw nye a kabu gara shara hte nye a myit sharawng awng ai lam tai wa sai ta, aka kadye hkrak ai i? Kalang lang anhte gaw mungga hpe na jang hprawng mayu ai zawn nga. Myihtoi Yeremia tsun hta gaw, kaning ngan e byak taw nga mungkan kaw tim, ngai n byak shalawm na matu Karai Kasang ngai hpe ra nga hka. Masha ni rai n kai galaw gaw, ngai hkan rai n kai galaw na matu n rai nga hka ngu hpe shi dum ai. Dai majaw shi gaw mungga hpe mu hkrup nna sha kau se ai ta. Shi sha dat ai akyu ara a marang e, na a amying nsang hta e ngai rai wa nngai ta alu? Karai Kasang a matsun maroi ga hpe madat ai, Karai Kasang a matsun maroi lam hta hkan nang ai re ai majaw, shi gaw shi myit ra lam hpe shinggan kau da sai gaw i? Rai yang gaw, Karai Kasang a myit ra lam hta hkan nang ai majaw, ngai gaw na a amying mying ai wa, nang shangun matsun ai hta ngai hkan nang ai re ai majaw, ngai na masha, nang gaw nye a madu, nye a garai ngu kaw dai shi yin la rai nga. Dai yin la dat na galaw dat ai sangawm sa lam wa, shi a na sangawm sa lam hta e, kabu gara shara hte myit sharawng awng hpa lam tai wa sai. Shi hkam la lu, nu wa ni. Kalang lang anhte gaw, Hkristan rai tawn na law, nga Hkristan rai lu hpe wa myit malai lu ai zawn nga le, i. Shing nek chyawm gaw, ngai ndai ten hta grai awng sai rai wa, Hkristan tai di na, dinghpring shakut kaw a nhkan ni le, anu wa ni gaw wa nau dingman ai majaw rai nga, matsan mat ai, anu i. Nu e, shinggyim mungkan hku na she matsan ai lu, wenyi lam hku na nang matsan, ngai matsan ai lu. Dai majaw, dai ni anhte na sangawm sa lam hta, mungga hta e tsun tawn da ai lam ni anhte sangawm sa lam hta, gade daram mai kaja akyu rawng ai ngu ai lam hpe e, hkam la lu na matu gaw, mi shakawn kungdawn sara wa tsun ai zawn, Yeremia myihtoi wa tsun nga zawn, anhte sangawm sa lam hta e, nang ngai anhte mungga hpe dwi hkup hka hku na anhte hkam la nga ga i? Mungga ngu ai chyoi pra chyum laika hta tsun tawn da ai lam ni hpe, anhte a sak hkawm sa lam hpe e, n hkru n shawp ai kaw na mye shading ya lam re, anhte a sak hkawm sa lam hpe mai kaja maga de shalun dat nna, dai kaw na nye a, na a sak hkawm sa lam a matu, kabu sharawng awng hpa lam tai wa mai nga hka ngu ai hpe, anhte yin la ga ai ni rai nga i, ngu ai hpe e, ga nhpaw hta i, anhte jawm myit nchyan shaw lu na matu, dai hpe shawng tang madun mayu nngai re ai. Dai ni mungga hta e, anhte hpe e, ga sadi jaw tawn da ai lam ni law law nga ai re majaw, shinggyim mungkan na hten byak nga ai masa lam ni hta anhte myit kanyung mat na matu n rai. Kalang lang hkrai shingtai zawn nga hkam sha di na, e, ngai wa hpa n pawk mat sai, ngai wa hpa n byin mat sai, ngu ai hku na sawn la na matu n re. Dai majaw, mungga hta anhte hpe e matsun ai sha n re, anhte hpe ga sadi jaw tawn da ai. Ga sadi kaba ni nga ga ai re majaw, dai ga sadi hta e nang ngai anhte hkrung nga ga ai ngu hpe myit dum lu na matu, dai ni na mungga gabaw hpe ngang grin ai ga sadi ngu na jaw tawn da nngai re ai. Nu wa ni e, shinggyim masha ni rai ga re majaw, anhte n tsang kanang tsang na ga law. Law law lang nang kaw tsun ai hte maren i, Satan hte naw pawng nga ga ai mungkan re majaw, n hkru n shawp ai lam ni hpe hkum sumhpa lam amyu myu hku na shabyin na matu, Satan gaw hkrang shapraw tik tik. Kadai hpe madaw, kawa sha na ying wang kawan hkawm ai, n-gup mahka da hkanghkyi zawn she re ai bai nga gaw i, chyum mungga hta gaw. Dai zawn re hta anhte pra ten hta anhte myit n ru yang, kadai ru na? Dai myit ru lam ngu gaw, anhte shinggyim myit, shinggyim myi hku na ha yu yang byin ai rai nga. Nambat langai shinggyim masha ni myit ru hpang gaw, e, ngai hkai wa sha na re hka. Ya kum tsup taw re majaw, hpa lu hpa sha na ngu hpe nau n myit ai law, shinggyim masha na sak hkawm sa lam kaw, hpa n lu n lawm wa ten hta, nambat langai myit ai gaw, hpa lu hpa sha na she rai nga. Ya, dai ni hkan kun shang wa na rai nga, laru kaba langai a majaw. O, California hkan ni nang mansion kaba rawng taw nga ni timung, htim ai wa, hpa baw shawng htim ai shadu ma, nambat langai lu ntsin hte sha hpa. Gara store kaw ma ya malu masha hta ngu hta lu ai ntsin n nga re. Kame laru kaba shang na re nga, Southern California le, Los Angeles kaw e gaw, ya jang byin taw nga. Ngai myit yu i, oh, shinggyim masha na myit ru lu yan hpa, hkrit hpa, tsang hpa lam ngu gaw, kade hkyik hkam ai lamu dep wa hpang kaw rawng ai wa timung, laru ndai tam du, hkrun lam amyu myu yak wa rai na, lu na sha na, lu sha shawng she shachyut ai masha gaw i, malu masha lu ngut ai hpang e, ngai hpa baw wa bu hpun shakya na, masha gaw shat kang jang gaw i, kan kang wa jang gaw, da hkawm mayu wa sai le, da hkawm lu na matu gaw, lama ma gaw sumraw ra nga ga gaw, tinang gawk kaw rawng di na hpa n hpun tim mai nga timung i, shinggan de dawng wa sang gaw, tinang nta kaw hai timung na shinggan de kadai wa nga taw ga kun lai naw masem yu rai nga. Hpa lu hpa sha na ngut ai hpang, hpa baw bu hpun na, myit ru lam pru ai lu. Ya, nu num ni wan set nau law di na kun, ndai bat gaw, ngai ndai apya yawng ndai lai sai bat lahkawng kaw kun hpun da rai nga. Myit ru nga dawng, ndai mi cha i, nye kana ji hpe wa, dai ni mama sing i, ngu bat daw tsun hka rai. Kai ya kaw na sai, mana kaw na pyi ya tawn gaw, npa n chyoi ai gaw i. Ndai asing yawng ndai ngai gara bat kaw kun hpun da ngut sai re, shingran hkangran poi sa na hkyen ai ten hta i, ngai lu wa wa htawn ik ndai hpe gara kaw kun ngai hpai kau sai she nga, shing nna ndai bat gaw ngai n byin sai law, hpa law nya law. Shinggyim masha ni a na n lu hpun yang mung myit ru, closet kaw nau hpyin yang mung bai myit ru, myit ru myit ra lam. Dai ngut ai hpang, shinggyim masha ni bu hpun ai hte sha ngut ai i, nga pra masa lam. Anhte dai hkan gaw ha nawp machyu ten hta i, kaning re nta mi re re sai law, sara e nga na we mari jawng ai ni ya bai rai jang gaw, tinang rawng ai nta nau bai nyam dum wa sai da lu, nhpraw sumpu gaw beng akawng gaw lai mi tit wa htat wa sai gaw i, rai jang gaw i, gawk wa le nau kaji di na le nga, achyawm bya chet wa gai gut wa re lu. Ni na hta grau kaja nta ni, hkyik ai hkam ai nta ni bai anhte gyam mayu, dai shinggyim masha na htung re law i, myit ru myit ra lam ngu, kadai hte mung n lawt ai ngu tsun mayu ga rai nga i. Dai kaw sha hkring ai, n hkring dam law, mayet sha, anhte ma ni a matu Sunday school gawk de, anhte akyu hpyi ap nawng dat ai hkying aten hta e, shani shanang na asak hkawm sa lam hta i, ya ngai mung kasha lahkawng lu re majaw, ngai myit ai, oh, nye kasha yan na hpaji hparat chyeju mahkrun lam hta, gara hku kaning wa hpa wa rai na re ta? Anu wa ni hkrai, bawng nga ga ai, bawng nga ga ai, gade lang bawng jahkru. An kanu yan kawa byin shangun mayu hte, ma ni byin mayu lam mung naw jahkru la ra i, amyu myu le. Kaning re jawng kaja kaw, kaning re manang kaja hte lu pawng yang she, grau law, hpa law, nya law, yawng gaw myit na hkrai re i. Dai ni mi na nhtoi hta dai bai lai kawt wa sai gaw, kanam bai tam mayu wa sai law, kahkri kaja bai i, lu na matu, anhte myit hpang ra mat sai, anhte. Myit ru myit ra lam ni kanang dang ngut na. Ya anhte 40 jan 50 maga de lami gale wa ni gaw, anhte a sak hkawm sa lam ni gaw, our days are number rai nga i, ana zinli, ya ngai bata pyan sa sa rai nga, shinggyim masha ni ana zinli, nbung hkat hkat dawa le, law law dawa le, ya wa she ana hpa n hkra di ai she nga lu, ana kanu lama mi kun hkumhkrang de galim shang hpang sai kaw na gaw, rai sai rai nga i. Ngai gara hku pra na re ta i, nye sak hkawm sa lam, gara hku wa jahtum na hkyen nga ta, myit hpang wa sai lu. Lai sai ten hta chyang taw nga kara singkawng ni mung ya hpraw maga ra saw, akai hpe wa naw aku ni hpyi wa ra mada, cha jan le matyep sai la, anhte kara hkan ni i. Ya cha nyem du jang, nye ndai kahtan gaw le nyung wa nsan nga, dai 11 sai nga kun re ta lu, shi gaw set tit pawng zan re wa rem ja, ring hka le i, atun ni le mi kra wa sai la, mahkam ma bu. Lai sai ten hta, nau n diang ngaw kahtan mung le hte le, tsaw magang wa i. Prat hkrun lam ngu ai a na sak hkawm sa lam hpe i myit hpang ai la. Ui, 20 jan wa ja, wa ngan wa ja, 30 grup i, ui, heng dik ai. Si hkrung si htan wa anhte hpe kai naw tsan taw nga anhte shadu ai. Nga 16 shi lai wa magang ai ten hta, e, anhte nam tu gaw nau n ra sai law nga ga gai shara wa re lu. Myit hpang sai hka rai nga, myit ru lam ni du ai law, nu wa ni, anhte kadai n lawt lu na re. Asak hka rap wa mahka na mabyin masa lam hta e ngai law law lang hkrum ga ai nu wa ni hpe tsun ai i. Dai zawn dai ahkying ten a masha gaw, hkam kaja taw nga, n-gun lapyin ja nga, machye machyang hkum taw nga hte grang ai ga tsun ai lu. Yupdawng yupra kaw asak hka rap wa mahka ni wa ni hpa ma n ra ai. Malawng maga Karai Kasang hpe chye ai ni ra ai lam langai gaw, Karai Kasang ngai hpe mara raw ya rit ngu ai lam hpe law law tsun shajang ma ai hpe ngai mu ga ai. Hpa majaw, chye nga. Htaw ra hkran maga de rap wa ten hta e nye a sak hkawm sa lam chyai la pai, nang kam ai de sa ngu ngu n rai nga. Anhte a matu hkyen lajang tawn da ya, dai sumsing hta anhte bai ning ngai nga mayu i. Dai majaw, sara mawsa nang tsun dat ai shaloi, anhte nkau mi hkan madat ai ni dum na re. Ngarai hta htani htana tsin yam na i, sumsing hta htani htana ning ngai na i. Ndai lahkawng shai hkat nga nu wa ni, dai lam a matu nang ngai anhte myit shajin da sai i? Mungkan ga na law la ai aru ara lam ni hpe, dai ni nu wa ni hpe loi mi htawng madun ai, anhte myit shalawm chye ai, myit sawn ai lam hpe nu wa ni hpe htawng madun ai re. Dai gaw nang kaw mung du na, ngai kaw mung du na, anhte nlang hte yawng kaw du na, prat hkrun lam na myit shalawm ra ai, atsawm n chye myit jang, myit ru myit ra lam hpe shabyin ai mabyin masa kau mi hpe tsun dan ai re ai. Anhte makau grup yin de bai yu dat yu ga, nu wa ni. Law law re ai, i hkrit hpa tsang hpa mabyin hta anhte nga ai. Anhte nga nu wa ni, oh, aba hpe wa sa le, anhte lam makau kaw sanat gap hkat ma, sa maw, anhte gaw, oh, ndai funeral lai kun hte ngu hkai. Shana de anu wa ni wa tim lam naw pik taw, block maw taw, mali manga wa mi hpe naw anga taw, i, anhte de nau n tsan ai. Beechwood la hta gaw, Beech Grove la hta gaw le, i, hta gaw byin. Tadin gaw hti yawng sanat gap hkat kaba a da. Dai Beech Grove wa anhte hte kade n tsan ai gaw rai nga le. Ta shim lum dik htum nga, the one of the best city in the country kaw lawm ai, Fishers kaw dai shim sha marai masum hkala lu. Masha 10 jan hkala nba byin ai lu. Mani sha la, mani shawng, oh, mani shawng shi sha la, sorry, mani shawng shi sha, bat manga ya shani sha byin. Mabyin. Shani shagu na news kaw, i, anhte a matu hkrit hpa tsang hpa mabyin masa lam ni law nga ai. Dai gaw masha shabyin ai aru ara lam ni law nga ngu lachyum rai nga. Dai majaw ngai gaw gas station hkan ni, shana hkan ni, nu na ni, hkrai ha ngai gaw, shana hkan sau nau n bang shangun mayu la. Mawdaw gari e yin gaw neighborhood n shim ai hkan le. Mawdaw gari e gau sha mat wa nga ni, kai nga, dai masha shabyin ai maw maw ai lam. Man make disaster wa ngu ga i, man make danger wa mi ngu ngu, anhte sak hkawm sa lam byin chye mabyin. Dai majaw, i sau ni bang sai nga, atsawm bang da ti na kala, tia kata shang dung taw hkrok hkrok. Deng wa tia hkrit na hpe tsun ai ga ni le, maja sadi ra hpe tsun ai ga i. Nature disaster, ya myit i tsun ai hte maren. Laru shiga ni, oh, wan hkru nga ya hte Hawaii kaw i je la she laja rai mabyin masa lam ni. Ya ya jang, o, Southern California ni shwe chyum nga ma, i, byin magang ai, nature disaster, anhte shingdang n lu ga ai. Anhte Indy bu kanang shim nga lu na law, o, dai Whiteland jahtam gaw, i, Whiteland jahtam gaw, Whiteland da law, Whiteland jahtam gaw, nbung dawai hpe, tornado hpe, shang shalau wa wa re, shara gaw bai re ta, amyu myu re, mabyin masa. Majan mahpan sawng nga mungkan re, i ya gaw, tadin gaw shaga nga hta, Third World War, u ti wa i, n hkru n shawp ai ni mahkawng wa, mai kaja lam ni n-gun kya wa mungkan re ai. Mai kaja lam hpe hkrang shapraw na ngu hta grau na shinggyim ahkaw ahkang lam ni hpe chyu machyu ai ni mungdan hpe up hkang wa jang, n hting htang tai wa, yet yet ai na hkrat sum wa. Chyum mungga gaw sadi jaw da chyalu she rai, nu wa ni, dai byin wa na mabyin masa lam ni i, nga chyalu rai nga re ai. Dai kaw sha n ngut ai law, tsawra ai nu wa ni, ya, inflation nga i, ngwi ji hpawng pwa mu, lap 4 e bai, kanu ni bai du hkyen hkyen re, sau manu mu dat shagu, anhte dum ra gaw, oh, anhte a na lang nga gumhpraw ni wa, manu n dan nga. Lai sai ten hta hkying hkum mi lap 15 wa du ten hta, kabu bu dawa le, ya gaw, 15 nga jang gaw, grai n byin. Lai sai shaning 2020, 2013 ram hta i anhte sau manu lap 1 grup yin she du ai ten hta, ya lap 4 ngu lachyum gaw, dai gaw inflation a na i anyung keng ni rai nga. Mabyin masa lam dai mung anhte hpe tsang hpa shabyin ai i. Lai sai hkying dan a hkying masum hte mai law wa ni hkying masum nga jang, dinghku nta masha langai mi ching na matu, grai hkyen ra mat ai, grai sadi ra mat ai mabyin du wa i. Mabyin masa lam ni gaw dai gaw, anhte a na sak hkawm sa lam hta, anhte hpe tsang wa shangun ai. Tsang ai lam ni sak hkawm sa lam hta law wa jang, hkrit wa, hkrit ai lam ni hte sak hkawm sa lam hpe gaw gap ra jang, hpa hpe ma anhte n gwi mat ai, nu wa ni. Dai gaw shinggyim masha na process rai nga i. N gwi ai lam ni law mat jang, n galaw byin mat ai, nu wa ni. N galaw byin mat ai ngu ai lachyum gaw, nang ngai tawn da ai pandung de anhte gara hkrum ap n mai sa mat ai. Dai a lachyum gaw, jahtum jalai gaw, n awng dang shangun ai ngu, sak hkawm sa lam maga de gale wa re ai. Rai timung, dai ni nang ngai anhte kamsham nga ai mungga hta anhte hpe n tsang n hkrit na matu, ga sadi jaw tawn da ai lam nga ai re ai. Myihtoi Esaia laika daw kaba 40 kaji 27 kaw na 31 hkra hti yang, Yaku a amyu e, Yehowa nye a lam n dum nga ai, nga nna hpa majaw tsun nga a ta? Israela dap e, nye a Karai Kasang ngai hpe matai dawp na n rai, hpa rai nga nga n ta? Nang n chye ni, nang n na yu ni, nga yawng nga pra hpan da Madu, n htum n wai Karai Kasang Yehowa gaw n-gun yawm ai n rai, hkyi mung ba ai n rai, shi a myit mang ai lam kadai sawk yu lu a ta? Shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shajaw, shalaw wu ai. Shabrang ni mahtang n-gun yawm nna, hkyi ba hkrum na mara ai. Wa ngan ni kaja wa kataw na mara ai. Yehowa hpe ala nga ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, galang zawn singkaw ningnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung hkyi ba na n rai, hkawm timung n-gun yawm ma na n rai. Israela amyu sha ni a na mabyin masa hpe myihtoi Esaia daw kaba 40 kaw ndai ka. Chyum mung htai sara ni hku na gaw, ndai gaw, Second Isaiah, Esaia laika hpe ka gaw, marai lahkawng mi mahkoi rai wa nhten ngu na shanhte sawn la lam hta, bawng garai n dung ai aten na hte bawng dung ai ahkying aten na mabyin masa lam ni hpe dai gaw lawm nga. Ya ndai myihtoi Esaia na daw kaba 40 daw de gaw, Israela amyu sha ni a na asak hkawm sa lam hta manu maka rai na, manu maku dik ai aten re. Mungdan na na daw mi daram gaw bawng dung amyu tai nna, maigan ni hpang de bawng dung nga ra ahkying aten re ai. Shanhte dai Yuda mungdaw hta matut na machyu nga ni na prat hkrun lam hta mung, grai rai na manu maku i, English gaw ga 3D nga na tsun dan da. Devastation nga i, lam magup hta e hkyen ai, za ai, byak ai, mabyin masa. Maga mi de gaw, dai devastation ngu ai, hkyen byak taw nga mabyin masa majaw, masha ni a na sak hkawm sa na, distress, grai rai na myit hkyi lit li hpa lam ni hte sumpum taw nga mabyin masa. Dai majaw, nambat 3 hta gaw, death, si hkrung si htan ngu gaw, hpa ma yu maya tai mawa i. Nu wa ni dum na re, anhte Myen mungdan, lai sai 2021 ning kaw na byin ma wa mabyin masa lam hta e, shada sat nat hkat ai ngu, masha langai na asak ngu wa, hpa manu n rawng mat ai zawn zawn rai mat ai i. Shanhte a na hkana gaw, htani htana mung mai byin ma wa lu. Dai ni jahkrung woi mat ai ahkam kaja re wa, hpawt ni hpra ni kaw e, asak n rawng ai maru marang re, nsam n tsawm mat ai hkum tsawp hpe bai sa hta la ra mabyin masa la. Galaw kanang ga hkaw, ya ndai Israela mungkan hta ndai byin taw aten hta e, myihtoi Esaia ndai hpe tsun ai rai nga. Nu wa ni e da, ya nang gaw shi address galaw da na, Yuda amyu ni e, Yaku amyu ni e, sorry, Yaku a amyu ni e, Yaku a amyu ni e ngu hpe na tsun dat ai hte, nanhte Karai Kasang hpe chye ai ni e ngu na tsun dat ai hte maren sha re. Yaku a lam hpe anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 25 daw mi kaw na hti ba htaw 35 hkra lawm ai, daw kaba 10 ting marai langai a na story hpe tsun ai ngu gaw, tsawmra ahkyak ai majaw tsun tawn da re. Yaku a na asak hkawm sa lam hta e, shi Karai Kasang hpe n chye zawn zawn rai na, kahpu a na hpu lat aya ni hpya sha kau na, shaman chyeju ni hpe byau la rai na, dyen maw wa wa rai nga. Rai timung, shi hkrai shingtai rai na, hkawm hpang ai ahkying aten kaw nna, aw, shinggyim masha gaw kung nga ahkying aten, zet nga aten hta she kam ra mai galaw timung, ngai hkrai hkrai shingtai nna, kahpu e hkan sat na hpe tsang ai kaw na, hprawng pru wa aten hta shi Karai Kasang hpe dum ai. Dai majaw, Luza ngu ai shara gaw Karai Kasang hte hkrum ai ngu na, nu wa ni hpe mungga hta tsun dan ga i, htaw, lamu de htang hkrang ai lakang hta e lamu kasa ni lung lung yu yu re re ai majaw, dai shana shi myit la lam hta, aw, ngai wa mi nye sak hkawm sa lam hta, kamara mi pra tim, Karai Kasang nga ne ani pa nai shi ba la. India nai nga di, Htaura hpya ne tui raw ne a hpyit daw jau, Htaura hpya e daw. Dai majaw, Bethela ngu na she, Bet ngu gaw nta, Tia ngu gaw Karai Kasang. Karai Kasang hte shi hkrum ai shara, Karai Kasang a nta hku na shi tsun. Shi bawa na total changes hpe shi galaw ai ten taw. Dai majaw, htam shi ngu ai, dai kaw na tsun hpang ai ngu na, nu wa ni hpe ma tsun ga i. Ngai hpe nang e jaw ai chyeju kaw na htam mi, 10 kaw na htam mi hpe ngai na a matu san na hkungga wa nawng na. Dai majaw, shi tawng ya mi, shaning 20 ning daram, katsa Laban kaw wang nga mat ai hpang hta, shi awng dang ai lam ni hpe, millionaire ngu na, nu wa ni hpe tsun ga i. Dai ten hta, dai shara de du hkra, Padan Aram ngu shara gaw shi nga na, bai wa ten hta shi taw hkungga nawng. Dai majaw, dai ni kaw na shi, dai majaw, shana tup lamu kasa hte gamu hkat ai rai nga gaw i. Dai majaw, nang hpe ngai Yaku ngu sana, Israela ngu na tsun na. Tsun mi gaw, Karai Kasang hte ni htep ai ngu na prat hkrun lam hpe gaw gap magang ai wa na aru arat ni, nanhte rai nga myit, dai majaw, myihtoi Esaia nang gaw e, shaning hkying kaba hpe na ma wa ten hta, Israela ngu na amyu bai tai wa ni hpe, Yaku a amyu e ngu na tsun dat ai lachyum gaw, Karai Kasang hpe mu hkrup ai wa, Karai Kasang a myit ra lam hpe hkan nang hkan sa wa. Karai Kasang hpe mu hkrup ai shani kaw na, Yaku na sanggawm sa lam galai sha ai gaw, shi katsa ai me mawsha di na 7 ning mayam yam, lu ai gaw Rahkela n rai, Lea bai rai taw, bai yam, jahtum jalai shi a na prat hkrun lam hta e, ngai gaw Karai Kasang lata la wa re ai ngu hpe chye ai majaw, mungkan ga na byak ai lam hta shi n hkan ai. Katsa Laban na sagu bainam ni hpe rem ai ahkying aten hta e, jan ja dik ai ahkying aten, sin marang ni a lapran hta na sagu n yawm n mat na matu, ngai kangka hkra ngai shakut ai. Dai gaw nang hpe hkrit ai majaw n re ai. Nye Karai Kasang ngai hte rau rai nga, ngai hpe mu nga, ngai hpe chye nga, ngai hpe yu nga ngu hpe ngai chye ai majaw, ngai shakut ai re. Nang lu lawm ai sutgan ngu gaw, ngai hpe Karai Kasang e matsan dum nna shaman ai hta nang lu ai chyeju re. Katsa Laban wunghkan ra mabyin du. Dai hpe ya nang gaw Israela amyu sha ni hpe tsun ai, Yaku a amyu e, Israela amyu, dai Yaku a amying hkrai hkrai rai nga. Karai Kasang hpe chye ai wa, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa, Karai Kasang a lam hta hkan nang ai wa ni a amyu e, nanhte hpe Karai Kasang malap kau sai ngu nna, hpa rai tsun nga myit ta? Hkum tsun. Hkum tsun. Ya dai ni IKBC ni e, nang ngai anhte Karai Kasang hpe chye hkap la amyu re lu yaw. Myi di nhpaw kaw tsun lai wa, myit ru myit ra lam ni a majaw, nang ngai kanyung mat sai, hkum kanyung. E, Karai Kasang mung kanang wa rai mas, takun law, anu a nin de de shoi chyum a, don't say that, please. Ya nang gaw Israela amyu sha ni hpe myihtoi Esaia shadum, hkyit taw pyen ni ma, dabi me min mapyen ne ngu lachyum rai nga. Nang hte rau Karai Kasang nga taw hpe nang hkai hpa rai na malap kau n ta? Hkum malap. Karai Kasang malap ai ta? Nambat 2 daw hpa tsun a ta? Karai Kasang a na matai dawp ai lam du na n rai nga na, nang hpa majaw tsun nga a ta? Tsun mayu gaw, Israela amyu e, manang ni amya mawhka yi tau de hte, min do lai matau ba ne. Karai Kasang gaw nang e anhte a na myit mang tsun shaga galaw hkun bai hkawm sa lam hpe chye nga Karai Kasang re. Lani mi na nhtoi hta e nang hpe jeyang na ahkying aten mung du na re ai. Manang ni ba mai rai gaw, anhte gaw hkai wa n mai rai. No, you are chosen. Anhte hpe lata la Karai Kasang re ai. Dai lam hta e, anhte na singgawm sa lam hpe Karai Kasang myit ra lam hta, manang ni rai zawn sha rai jang gaw, nang Karai Kasang hpe chye wa n re. Manang ni galaw hku na a galaw jang, nang Karai Kasang a myit ra lam hpe galaw n re, manang ni ra ai lam hpe galaw she re, ngai ra ai lam hpe galaw she re ai. Dai hpe Israela amyu sha ni hpe shadum ai lam hta e, Karai Kasang gaw dai aten hta Israela amyu sha ni galoi mung tsun ai, si lam hte hkrung lam ngai nanhte a matu tawn da ai. Karai Kasang myit ra lam hta hkan nang e, ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu kaw na lu la ai chyeju gaw htani htana hkrun lam de she re, asak lam de re ai. Satan a lam hta hkan nang ai gaw, htum wa, byak wa, tsinyam ra na lam de re. Don't choose that path. Ye, dai lam hpe hkum hkan taw. Dai hpe Israela amyu sha ni hpe tsun ai, nang hpa rai na me, nang kaw dai matai dawp ai lam n du na ngu na nang hkum tsun dam. Nang n chye nga n ni? Nang n na yu n ni? Nga yawng nga pra hpan da ai Madu, n htum n wai Karai Kasang Yehowa gaw, n-gun yawm ai n rai, hkyi ba hkrum ai mung n rai, shi myit mang ai lam kadai sawk yu lu a ta? Karai Kasang a na chyi mahkan hte raw, Karai Kasang a na hpung shingkang arawng sadang lam hpe shi nang tsun nga, nu wa ni. Anhte lam a na lam nlang hte hpe chye wa re. Dai gaw shi shadum ai lam taw, shabrang ni mahtang n-gun yawm nna, hkyi ba hkrum na mara ai, wa ngan ni gaja wa kataw na mara ai. Ya nang kaw tsun mayu lam hta e, Israela amyu sha ni Karai Kasang hta rawng ai n-gun re ngu hpe myit shingdu dat kau nna, nye a myit ngai chye dum ai, ya nang kaw ahkyak ai gaw rai dum ai lam hpe tsun ai. Masha gaw rai dum jang, chye dum wa, chye dum ai ni n-gun rawng dum ai. Dai majaw, rai dum ai ngu ai, hkum rai dum, hkum chye dum, hkum n-gun rawng dum. Dai rai nga, Israela amyu sha ni hpe shadum ai. Shabrang ni mahtang n-gun yawm nna, hkyi ba hkrum na mara ai, wa ngan ni gaja wa kataw na mara ai. Karai Kasang hta rely, shamyet shanat nga ai ni a na sak hkawm sa lam, dai majaw npu kaw bai hpyan da i, dai ga de seng na. Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, galang zawn sing, singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung hkyi ba na ra ai n rai, hkawm timung n-gun yawm na ma ai n rai. Prat hkrun lam, life is journey. Hkawm timung hkyi ba na n re, gat timung n-gun yawm na n re. Hpa majaw, anhte hpe galoi mung inject galaw ya, the source of the energy, all the blessing, Karai Kasang. It's alright, nu wa ni, anhte hte rau rai nga ai ngu ai lachyum rai nga re ai. Nang e anhte a na sakse hkam ai ni lam law law hta e, ndai shara hta ngai n rai nga hka, Karai Kasang a chyeju majaw sha lu ngu ai hpe, n-tyen gaw law law lang anhte noi lu ai. Dai Karai Kasang hta shingbyi shamyet shanat ai majaw, dai sakse hkam ai ga lu pru re lu, nu wa ni. Ya Israela amyu sha ni hpe dum, myit dum shangun mayu, dai rai nga, shanhte hpe. Na, nye a na sak hkawm sa lam hta Karai Kasang n nga taw sai ngu na hkum shadu. ကျွန်တော်စိတ်နှလုံး၏ ကြံစည်သောအရာအားလုံး၊ ကျွန်တော်နှုတ်အားဖြင့် ပြောဆိုသောအရာအားလုံး၊ ကျွန်တော်လက်အားဖြင့် ပြုမူသော အသက်တာ၏ လှုပ်ဆောင်မှုများအားလုံးနဲ့ ကျွန်တော်လျှောက်လှမ်းသော ဘဝအသက်တာခရီး lamagu hpe Karai Kasang chye nga ai, Karai Kasang chye nga ai. Dai hpe nu wa ni hpe tsun byin ai, Karai Kasang gaw myit masin hpe mu dinghkren ya lu Karai Kasang re. Dai hpe anhte na sak hkawm sa lam hta shi rau rai nga re majaw, anhte hkrit hpa, hpa tsang ra nga ta. Daw kaba 43 kaw wa du ai ten hta e. Ya chyawm gaw Yaku a amyu e, kalang bai English chyum laika, but now comparison rai nga i, shingdaw dat ai da, na Karai Kasang hpe chye ni hte Karai Kasang hpe n chye ni a sak hkawm sa lam hpe e na shai hkat ai lam hpe tsun nga. Yaku a amyu e, nang hpe hpan da ai wa, Israela dap e, nang hpe hpajang da ai wa Yehowa ning nga ai, hkum hkrit et, ngai nang hpe hkrang la na nngai, na a amying hte ngai nang hpe shaga nna, nang nye a rai nga ndai. Nang hka rap wa yang, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hka nu hka shi ni hpe rap wa yang, lim wa na n rai. Wan hpe kabye yang, hkru na n rai. Wan shinglet mung shinglip kalip lu na n rai. Kaning rai me law, ngai gaw nang hpe hkye hkrang la ai Madu, Israela chyoi pra ai wa, na a Karai Kasang Yehowa rai nga ai. Kade gut ai i, ngu mayu gaw n-gun jaw lam re. Israela amyu sha ni, shinggyim masha shada da hkat dai ga sadi ni kalang lang n byin ai re law, n byin ai re. Shaloi ngai shing rai rai ya na re yaw, n byin. Nhtang de mahtang hte ga sadi jum taw nga masha ni hpe bai, i gai ngan ai na, mara shagun mayu wa zawn nga, n chye na ya masha ni zawn zawn nga, amyu myu rai sadi run hkat dai a marang e. Rung shawk hkat amyu myu re, mabyin masa lam ni grai nga. Asak hkawm sa lam hta ga sadi hpe kalang la shinggyim masha shada anhte loi loi jaw hkat ai i? Run hkat nga ma, shoi chyum nga ma lu. Dip ya nang gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang shi jaw tawn da ga sadi hpe galoi n run ai ngu hpe, Israela ni a na ahtik labau hpe yu dat yang, sakse ni law law mu nga ai. Dai ni anhte a na mabyin masa lam i? Dai sai bat hta ngai o. Maryland kaw mungga hkaw ahkying aten hta e ndai hpe tsun byin ai. Ya dai ning gaw, chyum laika mungga lu la, 96 ning wa du ai shaning rai nga. Du na ra ai 2027 ning e, anhte Wunpawng myu sha ni chyum laika lu ai, 100 ning du sai rai lu yaw, nu wa ni. Hpa majaw, 1927 ning, March da 27 ya shani hta e, Chyoi pra chyum laika ngu hpe, sara kaba Tamau Naw hku nna, sara kaba Ola Hansen hku nna, sara kaba Tamau Naw a lata hta ap ya. Dai jahpawt na mabyin masa, 1927 ning, March da 27, jahpawt hkying 7 kaw na, nawku lamang kaw rai nga ai. Anhte Wunpawng ni a na, shawng nnan hpung up sara tai wa, sara kaba Damau Naw, anhte kaji kawa wa. Chyum mungga hpe hpyi la re lu yaw, hpyi la she re lu. Sara kaba Ola Hanson a man kaw shi rawt tsap nna, sara kaba e, nang shaning na na arang bang let ga gale tawn da sai. Dai Karai Kasang a chyoi pra ai mungga chyum laika hpe, anhte Wunpawng sha ni hpe jaw ya e law, ngu nna hpyi ai ahkying aten hta, sara kaba Ola Hanson rawt tsap nna, mungga kadun mi tsun nna, anhte Wunpawng sha ni hpe shaman ga tsun ai. Ndai chyum mungga lam hta dai ni nang ngai anhte hkan nang hkan sa re yang gaw, Karai Kasang a ga sadi ngu ai, dai matsat shabat, kapung kapang, ayai aya, amyaw amya ram ni sara kaba manu mungga galu ai ga tsun ai i? Dai lam kaw nna nanhte lawt nna ta? Ya dai ni kaw nna gaw, dai chyoi pra san seng kangka sadi dung ai jahtum hta shagrit shanem ai lam hta e, prat hkrun lam hpe gaw gap nna, hkawhkam hkaw seng lu ai amyu, dai hta grau nna Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai amyu, nanhte tai wa na manit dai. Dai ga sadi hpe jaw tawn da ai. 1927 na Wunpawng sha de na nga pra masa hte, dai ni nang ngai anhte na nga pra masa shingdaw dat ai ten hta, manu maka anhte sakse hku na mu na re ai. Anhte a na prat hkrun lam hta, madi kasi, yawn hkyen hpa, Satan e maw mawn ai lam, law law kaw na anhte lawt saga. Hkrit hpa tsang hpa hkru krawp wa mai prat hkrun lam na bawa ya apu mi, apu mi, lau mya, jen ai myau mya swa kaw na, ngai hkrai n re, Karai Kasang a majaw re ngu hpe anhte law law lang sakse mu saga n re ni? Ya cha hti mau wa mungga hpe gun chyum dat ga nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la, Israela hpe hkye la, Karai Kasang, nang ngai anhte hpe hkye la, dai Yesu a marang e anhte lu la saga n re i? Shi hpe da, na a amying hte ngai nang hpe shaga na, a yau si da i atat ta gaw, tima daw mu raw hpaya nga i? Shakawn kadawn sara wa gaw loi sawng larawng ahkra tsun. Nye a nu a kritung kaw nye a nhkyun hpe hpan ya wa re nga gaw, chanu yi hpyit ti mu a sa gaw byin le, tima daw mu raw hpaya n rai taw i? Dai majaw hkum dam hkawm, hkum wam hkawm, hkum prang hkawm, Satan a ga hpe hkum hkan madat hkawm, nu wa ni. Anhte nlang hte hpe Karai Kasang, Mawsan Awng ngu wa hpe chye ai i? Ya nang dung nga ni yawng hpe chye ai Karai Kasang. Dai hta e anhte maju jung ra na re, masum hta. Tsawra ai nu wa ni, prat hkrun lam na mya myawng la swa daw, bawa atat ta hkayi, luk sau mu mya ale, nang ngai anhte pra na re ai. Timung ya nang myit e, anhte hpe ga sadi jaw tawn da i? Dai Israela hpe e bau sin nga wa gaw, anhte hpe e hka rap timung, anhte lim na n re. Wan hpe rap nga di i, gala hpara ni zawn re na mi nim poi jaw hkum sa kabyi hkawm le, ngu mayu gaw, prat hkrun lam na kahtet kamawt re ra myit ru myit tsang hpa ni lam ni law law hta e, anhte hpe simsa lam jaw gaw, aw, dai Karai Kasang she rai nga ngu ai lam hpe anhte nawng e myit dum rai nna, ndai ga sadi ni hta e na a, nye a sanggawm sa lam hpe gaw gap ra na re. Prat hkring mahkawn langai hpe hkawn na re. Standing on the promises, dai mungga hta ngai kamsham nga na re, dai mungga hta ngai tsap nga na re. Prat hkrun lam hpe hkawm ra ahkying aten hta, hkrun lam gai naw galu na re ai, htani htana du hkra anhte hkawm ra na re ai. Dai hkrun lam hta e, aw, Karai Kasang gaw ngai hte rau nga na matu sadi jaw tawn da, Karai Kasang she rai nga, ga sadi jaw ai Karai Kasang she rai nga. Ngai hpe shaman ya na re ngu nna, ga sadi jaw tawn da re ngu hpe dum let, dum yang, nye a sanggawm sa lam gaw, dai Karai Kasang a matu, hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu re ngu ai hpe e, anhte sanggawm sa lam hta e lashum tek matut jum la let rai nna, prat hkrun lam hta e, dai mungga hte rau sha rai nna, prat hpe gaw gap nna, mungga hta jaw tawn da ai, ngang grin ai ga sadi hta e, anhte prat hta e gaw, hpe e, gawgap rai ta, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng sa wa ga, ngu nna ga saw let hpung dim yu ai, yawng ngwi pyaw nga u ga.